Семейнӧй этнопикник вылӧ Белоевскӧй луд вылын таво ӧксисӧ Коми-Пермяцкӧй округлӧн районнэзісь да Сивинскӧй, Карагайскӧй и Краснокамскӧй районнэзісь уна челядя приёмнӧй семьяэз. Приёмнӧй челядьӧс и ай-маммезӧс организаторрез ӧктісӧ ӧтлаын витӧтись, медбы козьнавны праздник, бур настроение и тӧдсӧтны ӧтамӧдкӧт. Сегодня замечательный праздник, юбилейный. Мы сегодня собираемся пятый год уже. Настроение у всех у наших семей замечательное. Все готовы показать все самое хорошее, что они наработали. А сегодня наш фестиваль еще посвящен году экологии. Поэтому все выступления, все, о чем сегодня будут семьи рассказывать, дети со своими родителями, все касается экологии. Экология вӧр-валісь и экология семьялісь видзӧтісӧ и донтісӧ специалисттэз. Этнопикник вылӧ семьяэз локтісӧ ыджытӧсь, уна челядьӧн. И мед челядя ны коласын лоисӧ Юрлинскӧй районісь Моисееввез. Большая семья, нас 10 человек все вместе, ребятишек семеро, и все дружные, веселые. Живем сплоченно, дружно, вся работа нам, знаете, нипочем. Вышли, сделали и радуемся. Дома по хозяйству маме все помогаю. Ездим на рыбалку, на зимнюю, на летнюю. У нас в семье всегда есть дружелюбие, всегда есть понимание, так что как бы мы сразу с самого начала приняли ребят, и так что и продолжаем жить, радоваться. Межмуниципальнӧй фестиваль кежӧ быдӧс участниккез лӧсьӧтісӧ бытшӧм оформление. Желаниеӧн висьтасисӧ асланыс семейнӧй традицияэз йылісь и мыччалісӧ, мый кужӧны да вермӧны. И Моисееввез вермӧны уна, особенно челядьлӧн любимӧй баб, кӧдалӧ тырис 80 год. Заиграла балалайка, балалайка, три струна, зацепите, не зевайте, выходите, плясуйте. Гленитчисӧ, дивуйтісӧ и гусялісӧ видзӧтіссезлісь симпатияэз нія быдӧсӧн. Сідз бура семейнӧй этнопикниклӧн фестиваль кежӧ лӧсьӧтчис быд семья. Способносттез и мастерство локтіссез мыччалісӧ берсяӧн быд площадка вылын. Зэв ёна эта шогмис юан да сёян площадка вылын. Тыдаліс, мый национальнӧй кухнялісь кӧр хозяйкаэз тӧдӧны. Ай-маммез ӧтлаын челядькӧт стряпайтісӧ, пуисӧ, пӧжалісӧ да лӧсьӧтісӧ чӧскыт сёян. Удивительно вкусные сегодня приготовили конкурсанты блюда. И национальная кухня здесь представлена, ну, наверное, в полном объеме. Сколько души вложено, сколько тепла, семейных каких-то традиций, потому что, наверное, без сохранения вот этих традиций, вот этой народности они бы, наверное, не были такими вкусными, необычными, самобытными. Но вот взгляните сами, насколько они действительно все разнообразны, имеют свою какую-то неповторимую, вроде бы одно и то же блюдо, но оно в каждой семье готовится по-разному. Были удивлены творчеством, сейчас мы удивлены кулинарными способностями наших семей. Молодцы, спасибо большое. Быдӧс, мый вӧлі приёмнӧй семьяэзлӧн витӧт межмуниципальнӧй фестиваль вылын, пыртіс вежалунӧ изюминка. Ошкыны кинӧскӧ ёнжыка мӧдікся эз лысьтӧ. Лӧсьӧтчӧмлӧн уровень кайис быдӧс поспуэзся вылынжыка. Вместе с детьми мы ходили, собирали травки, затем мы заварили, завариваем иногда, когда дети болеют, когда просто на ночь или вечером. Сегодня показали моду, потом презентацию про Пешнигорт, сценку. Здорово, что всех вместе собрали. Много семей, все мы тут познакомились. Хочется, чтобы в следующем году так же было. Этнопикниклӧн бур традиция сьӧрті быдӧс семьяэзлӧ козьналісӧ козиннэз. Фестиваль лоис бытшӧм праздникӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар.